Ulôn payah lôn woe dari Amerika, jak duek dalam rimba nyoe. Ulôn payah lôn woe dari Amerika, jak duek dalam rimba, meunyoe ulôn keumeung bri peundidikan nyang beutôi keu bansa ulôn dan aneuëk-aneuëk ulôn. Dan nyoe teujadi bak akhé abad keu-20. Peue laén nyang jeuet lôn peubuet? Ulôn jak duek dalam kuta lagée ureuëng laén, teuma teumarit deungon beutôi, teuntée lôn ka jidrob bak uroe phon. Bah that pih ulôn jak duek dalam rimba lagée jinoe, mantong jijak mita jikeumeung poh maté. Peue nyang ka ulôn peubuet na kheueh saboh buet keuneulheueh nyang jeuet ulôn peubuet meunyoe ulôn hán ulôn tem meunyeurah keu musoh pusaka nyang jak rampah nanggroe pusaka indatu. Peue nyang ka ulôn peubuet na kheueh saboh peukara nyang hana laén nyang jeuet dan wajéb ulôn peubuet. Meunyoe ulôn mantong keumeung peuseulamat masa nyang ka u likot, dan mantong keumeung peubeuna masa ukeue nibak bansa ulôn. Dan bak tapeubuet buet nyoe dumnan le keureubeuen nyang ka payah ulôn bri, hareuta, ie mata, darah. Bah pih meunan, sibagoe sidroe ureuëng Aceh, ulôn hán ék lôn peubeuna udeb ulôn meunyoe hana ulôn peubuet keuwajéban suci nyoe, meunyoe na mantong umu. Jinoe ka jeuet ulôn maté ngon putéh até, pajan nyang neuteukeudi ulé Po teu Allah. Suwa ka lheueh lôn peujaroe bak keuturonan Aceh barô nyang akan geusambong peujuangan suci nyoe sampoe meunang. Nyang hán jeuet hán teuka, sabab ulôn yakén leubeh nibak barô jih kon. Bansa ulôn na keukuatan lahé dan batén bak geupeubuet buet nyoe. Geutanyoe hana geupeulahé dalam donya keu lamiet gob. Bansa Jawa nyan bangai that meunyoe jisangka keumah jijajah geutanyoe Aceh. Mustahé! Biak nyan ka keumah jipeudong peunjajahan jih jinoe siat, sabab na padum-padum boh keuadaan nyang meuasai dari nanggroe luwa bak watée habéh Prang Donya Keudua, nyang keuadaan nyoe hán keumah jipeutheun bak masa-masa ukeue. Saboh sabab treuk, kareuna geutanyoe bansa Aceh droe teuh bak watée nyan antara 1945 ngon 1950 gohlom jaga, mantong teungeut dalam arti politik hingga keumah jibahu tamong dalam Indonesia jih. 8 Desember 1976. Jinoe udeb kamoe di asrama glé ka mato that dan watée gét that teujaga. Poh 5 beungoh, bandum beudôh watée tadeungoe su ureuëng-ureuëng bang nyang geukheun lé anggota nyang paleng jroh su. Rayeuk atawa ubit su bang na hubongan ngon keuadaan keuamanan kamoe. Meunyoe keuadaan aman dan musoh hana toe, maka su ureuëng bang hana geukot-kot dan mangat that bak tadeungoe. Beudôh beungoh ngon su ureuëng bang na saboh adat nyang jroh that. Poh 5.15, bandum ka lheueh tueng ie seumayang, meupakaian, dan ka dong dalam seuh seumayang. Soe nyang peumimpén, nyang kheueh nyang dong keu imum. Dalam Islam, dumnan awai ban beungoh kon, yoh gohlom mata uroe teubiet, ka geupeutan adat kafé peumeukleh agama deungon neugara. Peumeukleh agama ngon politik, peumeukleh narit ngon buet, peucreh niet ngon amai. Meunyoe sidroe peumimpén hana patot bak dong keu imum seumayang, gobnyan pih hana patot bak dong keu peumimpén politik dan neugara. Ureuëng Aceh hán sagai geutem dong seumayang di likot sidroe imum nyang geupike hana patot. Nyoe kheueh bijéh nibak beuniléh rakyat ateueh soe nyang patot geubri kuasa ateueh gobnyan. Di Aceh hana soe ék jeuet keu ulée meunyoe gobnyan lheueh keunong ujoe nyoe. Nyoe na saboh bangon nyang rasi that dalam hai rakyat pawang pimpinan politik. Jinoe siat ulôn kheueh nyang dong keu imum deungon teukeudi Po teu Allah dan ngon keuheundak rakyat. Ulôn ka geupeurunoe buet nyoe, buet nyang dikeue mulai uroe phon ulôn meurunoe jak.